เห็นว่ามันเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา รูปธรรมนามธรรมเฮานี่มันจริง วิญญาณคุณเฮานี่มันมีไปอย่างไรเฮาบ่ฮู้ การเฮาได้มาสดับรับฟังธรรมเทศนา ได้มาปฏิบัติสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานอันนี้ ก็ดีได้พ้นจากทุกข์ถึงสุข นามรูปเฮานี่เป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา มันจริง ในปาลีว่า ชาติปิทุกขา ความเกิดก็เป็นทุกข์ ที่ว่า ชราปิทุกขา เมื่อมีความแก่เฒ่าก็เป็นทุกข์ มรณัมปิทุกขัง เมื่อความตายได้มาถึงก็เป็นทุกข์ ยังปิจจัง นลพันติ พัฒนาสิ่งใดแล้วได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ได้พลัดพรากสิ่งนั้นเป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ อปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ได้ประสบพบกับโดยอันสิ่งนั้นที่บ่เป็นที่รักที่พอใจก็เป็นทุกข์ สังคิเตนะ โดยอันย่ออันแคบเด้ว่า ความทุกข์เฮานี่มันมาจากไหน นี่ มันมาจากตัณหา การเฮามีตัณหาหลายกระหือก็มีความทุกข์เกิดขึ้นกัน เฮามีความรักกระหือก็มีความทุกขเวทนากัน เฮาเกิดมา มีความรัก 100 อย่าง ก็มีทุกข์ 100 อย่าง เฮามีความรัก 90 อย่าง ก็มีทุกข์อยู่ 90 อย่าง เฮามีความรัก 80 อย่าง ก็มีทุกข์อยู่ 80 อย่าง เฮามีความรัก 70 อย่าง ก็มีความทุกข์ 70 อย่าง เฮามีความรัก 60 ก็มีความทุกข์ 60 เฮามีความรัก 50 ก็มีความทุกข์ 50 เฮามีความรัก 40 ก็มีความทุกข์ 40 เฮามีความรัก 30 เฮาก็มี ความทุกข์ 30 เฮามีความรักซาวหนึ่งนี่ก็ เฮาก็มีทุกข์ซาวหนึ่ง เฮามีความรักสิบหนึ่ง ก็มีทุกข์สิบหนึ่ง เฮามีความรักเก้า ก็มีทุกข์เก้า เฮามีความรักแปด ก็มีทุกข์ แปด เฮามีความรักเจ็ด ก็มีทุกข์เจ็ด เฮามีความรักหก ก็มีทุกข์หก เฮาความรักมีห้า ก็มีทุกข์ห้า เฮามีความรักอยู่สี่ ก็มีทุกข์สี่ เฮามีความรักสาม ก็มีทุกข์สาม เฮามีความรักสอง ก็มีทุกข์สอง มีทุกข์สองกับซื่อหื้อนี่ เอกเตมันยกตัวอย่างพ่อแม่ศรัทธาฟัง เมื่อพ่อแม่ศรัทธามีสองขาผัวเมีย ก็ยังมีความทุกข์อยู่สองอย่าง การมีลูกออกมาแถมก้อนหนึ่ง ก็มีทุกข์อยู่สาม การมีลูกออกมาแถมสอง ก็มีทุกข์สี่นั่น การเฮาแลจัดความรักได้มีสังร้อย ความทุกข์เฮาก็มีสังร้อย ธรรมในสัพพัญญูเจ้าเทศนาไว้เพียงเท่านี้ เฮามีความรักตัณหาเกิดขึ้นกระหือก็มีความทุกข์กัน การเฮาแลสะเอ ก็เฮาจะได้พ้นจากทุกข์ถึงสุขเองว่า และการเฮายังอ่องมีความรักหวงแหนอยู่นี่ มันจึงมีความทุกข์อยู่ตลอด 24 ชั่วโมง และฉะนั้นจึงว่าที่เอาตัวเฮาพ้นจากโอฆาวัฏสงสารนี่ มีการสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานเท่านี้ล่ะ อันนี้ได้พ้นจากโอฆาวัฏสงสาร นะว่าเฮาแลฮู้ธรรมเอาหื้อ เฮาได้ปฏิบัติก็เฮาได้พ้นจากทุกข์ถึงสุข กันและเฮาแลได้ปฏิบัติอยู่นี่ ธรรมนี่ฮู้ฟัง ฮู้ฟังผมปีสัง ผู้ใดปฏิบัติน่ะ จะได้เอาตัวพ้นจากโอฆาวัฏสงสาร เมื่อก่อนนี่ เมื่อสัพพัญญูเจ้ายังตุนนี่ มีพระมหาเถรก่อนหนึ่งตนหนึ่ง ชื่อว่าพระโพธิลาเถรวะ พระโพธิลาเถรนั่นเอง มันเป็น เกิดมาในได้มาเป็นพหูสูต มันได้สดับรับฟัง หลาย มันมีการปริยัติหลาย ในเจ็ดตัวพระเจ้าเจ็ดพระองค์นี้ มันเกิดมาได้เป็นภิกขุตุเจ้าตุจาตุจารว่าพระโพธิลาเถรนั่นเอง แล้วก็ในระหว่างนั้นพระเจ้าเจ็ดองค์นี้ มันได้เกิดมาเป็นภิกขุตุเจ้าตุจาตุจาร เกิดมาจาดไหนก็ได้แทบรู้กับโดยนำธรรมคำสอนสัพพัญญูพระพุทธเจ้า มีแต่ธรรมปิฎกะทั้งสามนี้ พระโพธิลาเถรนั่นเองแทบรู้ซ้ำ แล้วก็สอนภิกขุสังฆาเจ้าทั้งหลายนี้ มีอยู่ 18 คณะวะ คณะไหนนี่มันมีอยู่ 500 คน แล้วก็สอนอาจารย์ธรรมนี่ฮู้ที่สุดอะ แต่ว่าได้ปฏิบัติกรรมฐาน สอนธรรมเปิ้นฮู้ แล้วก็นึกใจ๋ว่าธรรมนี่เดี๋ยวเอาตั๋วเขาปุ้นจากโอฆะวัฏฏะสงสารนี่ เมาปุ้น เหตุว่ามันได้ไปแล้วปฏิบัติกรรมฐาน ฮู้กระทำอย่างเดียว แล้วก็เอาตั๋วมันรอดนั่น โบราณเปิ้นว่าความฮู้นี่ติดตั๋ว เอาตั๋วมันรอดนี่วะ เอาตั๋วมันรอด แล้วนี่มันได้สอนให้ภิกขุสังฆาเจ้าทั้งหลายนี่ 18 คณะนี่ คณะนั้นนี่ 500 ตน 500 ตนนี่ มันมีภิกขุสังฆาแต่เจ้าหื้อก็หมด แล้วก็ตกมามื้อหนึ่งวันหนึ่งนี่ ถึงมื้อศาสนาพระเจ้าโคตมะเฮานี่ แล้วก็ได้ไปบว ชเป็นภิกขุตัวเจ้า แล้วก็ได้ชื่อว่าพระโพธิลาเถรนี่ แล้วก็กันแลไปหาพระเจ้ายามใดนี่ สัพพัญญูเจ้าฮ้องว่า โอ้ พระภิกขุใบ้ลานเป๋ามาถึงนี่วะ แล้วก็เมื่อไหว้สาพระเจ้า กันสู ยืมพระเจ้าไว้แล้ว เวลานี้ปองมือ แล้วไหว้สาพระเจ้า พระเจ้าก็ทีนี้ถามว่า ภิกขุใบ้ลานเป๋า นี่ปองอะไร อาจารย์กูปอง แล้วก็มันก็ปองนะ แล้วก็มาคิดในใจมัน อ้าว ก็นำธรรมคำสอนสัพพัญญูเจ้า ปิฎกะทั้งสามนี่ กูแทบฮู้ซ้ำหมด ก็สอนว่าภิกขุสังฆาเจ้าทั้งหลายนี่ คณะไหนก็ 500 ตน 500 ตนนี่ ได้อยู่ 18 คณะ แล้วผู้มาหาพระเจ้ายามใดก็ พระเจ้าเลยว่า มหาเถรใบ้ลานเป๋า มหาเถรใบ้ลานเป๋าว่าสิจะกู้กูเตอ กูเตอเลย แต่กูนี่มันผิดพลาดอย่างใด มันอ่อนและพิจารณานี่ ลูกศิษย์อันกูได้สอนเขานั่นนี่ เขาได้พ้นจากทุกข์ถึงสุข ได้ถึงอรหันตาจริง ๆ แล้วก็จึงมาภูมิใจได้ว่า โอ้ กูนี่มันได้ปฏิบัติ รักษาภาวนา การออกพรรษานี่ กูนี่ได้เดินติดสันถีเข้าไปในป่าปุ้น ที่ได้ไปรักษาภาวนาอยู่ในป่าปุ้น ที่ได้เอาตั๋วปุ้นจากโอฆะวัฏฏะสงสาร กูนี่ฮู้ธรรมมาหื้อก็พระเจ้านี่ว่า ภิกขุใบ้ลานเป๋า ใบ้ลานเป๋านี่ ตีเตนี่กูมันได้ปฏิบัติธรรมมาเนี่ย กูมันได้รักษาภาวนา มันได้เอาตั๋วปุ้นจากโอฆะวัฏฏะสงสาร พระเจ้าจึงร้องเรียกกูว่าภิกขุใบ้ลานเป๋านี่เป็นชะนีวะ แล้วก็ถึงเวลาเมื่อ ออกพรรษากะลามานี่ ศิษย์โยมเจ้าทั้งหลายอันนี้ออกพรรษาแล้วก็ไปอยู่ป่า ไปอยู่ป่าซ้ำ แล้วก็มหาเถรนั่น โพธิลาเถรนั่น มันก็มาเตรียมบาตรเตรียมสังเรียบร้อยซะซ้ำก่อน เดินเตรียมสันถีจอมภิกขุสังฆาเจ้าทั้งหลายไป ไปแถวป่าไม้หิมพานต์ปุ้น ภิกขุสังฆาเจ้าทั้งหลายก็ได้มาแต่งตูบแต่งส้มแต่งตี้อยู่ตี้กินไผมัน เหตุว่าเมื่อสัพพัญญูเจ้ายังตุนนี่ อริยสังฆาเจ้าตังหลวงตังหลายนี่ กันปุ้นกับด้วยละดูฝุนนี่ โจกันเข้าเติน เข้าป่าไป อยู่ป่าไม้ปุ้น ไปแป๋งบาลานอยู่ป่าปุ้นนี่ได้แปดเดือนหนึ่ง ถึงเวลาเมื่อละดูฝุนได้ที่เข้ามาถึงหลอนี่ จะได้ย้ายเข้ามาตัวเมือง จะได้มาอยู่ในเมือง จะได้มาอยู่ที่วัดที่เมือง เวลาเมื่อยามแล้ง ได้ไปอยู่จ๋ำอยู่ป่าปุ้น แล้วก็พระโพธิลาเถรนี่ เดินจอมภิกขุสังฆาเจ้าตังหลายไป โอ้ ลูกหลานเจ้าภิกขุตังหลาย ขอท่านตังหลายแลโปรดกับด้วยอาจารย์นิดหนึ่ง นี่ว่า แล้วก็มันนี่เป๋นอาจารย์ใหญ่ มันเป๋นปะหูสูตร เป๋นผู้จำนาญ แทดฮู้กับด้วยนำธรรมคำสอนสัพพัญญูเจ้า ในปิฎกะตังสามนี่มันแทดฮู้หมด มันแทดฮู้ในปิฎกะตังสามนี่ มันจะมีกับศาสนาพระเจ้าโคตมะ ในศาสนาพระเจ้าลงแล้วไปเจ็ดพระองค์ก็ มันได้แทดฮู้หมด แต่ต่อว่าได้มันของข้างอยู่ ข้าว่าตาสงสาร มันได้ปฏิบัตินับตาภาวนา แล้วก็เข้าไปหาสังฆาเจ้าตังหลาย ขอได้สังฆาเจ้าตังหลายเป๋นตี้ปึงข้าหนึ่ง สังฆาเจ้าตังหลายจะว่า โอ้ ลูกหลานอาจารย์ ตุ๊ข้าก็เอาอาจารย์เป๋นตี้ปึง จะได้ป๊นจากทุกข์ถึงสุข อย่างเดียวขึ้นอาจารย์ขึ้นว่าตุ๊ข้าตังหลายเป๋นตี้ปึงนี่มันจังปึงใดวะ และสังฆาเจ้าตังหลายนั่นนี่มาพิจารณาว่า พระโพธิราเถรอาจารย์ใหญ่นั่นนี่ เป๋นคนฮู้ธรรม แล้วก็มีมานะสหาวใส่ใหญ่ เมื่อนั้นฟังคำไผนั้น มันพูดตัวเดียว แล้วก็สังฆาเจ้าตังหลายจึงมาปรึกษากันว่า เขาได้มาเป๋นตี้ปึงอาจารย์นี่มันใด เขาต้องจ๋ำอาจารย์นี่ไปหาสามเณรอันบวชใหม่อายุ 7 ปีอันแหละ ถึงอรหันตานั้นนี่ แล้วก็สังฆาเจ้าตังหลายว่า โอ้ อาจารย์เอ๋ย ตุ๊ข้านี่เป๋นตี้ปึงเจ้ามันใด ขอได้อาจารย์ได้ไปหาสามเณรอันอยู่มอนหน้าปุ้น และสามเณรอันนั้นนี่ ที่เป๋นตี้ปึงอาจารย์อยู่ เหตุว่ามานะทิฏฐิกับด้วยอาจารย์นี่มันใหญ่ปุ้น มีไผได้มาเป๋นผู้จำได้ แล้วก็เข้าไปหาสามเณร สามเณรน้อยตัวนั้นนี่อายุได้ 7 ปี ก็ปอบบวชใหม่ บวชได้แล้วก็ได้ถึงอรหันตากำเดียว แล้วก็มานั่งอยู่ตี้เตียงตี้หนึ่ง มาหยิบผ้าจีวรอยู่ มาหยิบผ้าจีวรอยู่ กำนั้นอาจารย์ใหญ่โพธิราเถรนี่เข้าไป โอ้ ลูกหลานสามเณรน้อย ขอได้สามเณรน้อยแหละเป๋นตี้ปึงอาจารย์นิดหนึ่ง แล้วก็สามเณรน้อยนั้นก็ว่า โอ้ ข้าก็เป๋นตี้ปึงอาจารย์ได้ อาจารย์ก็เลยเป๋นตี้ปึงแก่ข้านี่ ใจ๋ ไว้ แล้วก็ขอได้สามเณรเนี่ยเป๋นตี้ปึงอาจารย์เนาะ สามเณรได้วางสังก็อาจารย์หลงเดือสิจื้อสิอย่างนี่ แล้วก็สามเณรน้อยนั้นก็ว่า คันอาจารย์และได้ฟังโอวาทคำสอนข้านี่ ข้าก็ได้เป๋นตี้ปึงอาจารย์ เห็นว่าสามเณรน้อยนั้นนี่เปิ้นได้ถึงอรหันตาแล้ว ก็ได้แทบรู้แล้ว แล้วจึงมาบอกว่า โอ้ อาจารย์ กันและกันเลยได้เป๋นฟังโอวาทกับข้าเลย ข้าก็ได้เป๋นตี้ปึงอาจารย์ สามเณรน้อยตัวนั้นก็มามีละเม็ดสละลงตี้หนึ่ง มีดอกบานจังกอน จังเต็มหนองไว้ อาจารย์ใหญ่นั้นนี่มันเป๋นปะหูสูตร แล้วก็เครื่องนุ่งของใบอันโพธิราเถรนั้นนี่ ผ้าสังฆาสังก็เป๋นอันมีกามีศิลป์อันดีอันงาม สามเณรน้อยจะว่า โอ้ พระโพธิราเถรอาจารย์ ขอนิมนต์กับด้วยอาจารย์และเข้าไปนอนสละตี้นี่ ผ้าสังก็มันโดดเป๋นน่ะ เข้าไป ตัวอาจารย์โพธิราเถรน่ะ ก็มันจังเลยกำสามเณร ก็จ๋ำเป๋นย้ายลงเข้าไปนอนสละ ไปจุกอยู่ตี้ในนอนสละในกลางอันนี้ ผ้านี่จุ่ม เตะมา อาจารย์ก็ไปนึกอยู่ที่กลางหนองสาลา สามเณรน้อยก็ต้อง โอ้ ที่น้ำนี่ ถ้ามานะทิฏฐิอาจารย์นี่ลดลงหน่อย เจ้าก็มานะทิฏฐิอาจารย์เลยลดลงให้แล้วหน่อย ก็สามเณรก็บอก อาจารย์เอ้ย ได้แล้ว ขอนิมนต์อาจารย์ขึ้นมาหน่อย ตัวอาจารย์โพธิลาเถรเนี่ยก็ขึ้นมาตั้งบก มานั่งส่องหน้าอยู่ที่สามเณรน้อยนั้น สามเณรน้อยนั้นจึงยกตัวอย่างอุบายว่า ดูกรา อาจารย์โพธิลาเถร ข้าได้ยกตัวอย่างอุบายให้อาจารย์ฟัง ยังมีจุมปลูกอันหนึ่งนี่ มีฮูอยู่หกฮู แล้วก็มีแหแล่นเข้าไปอยู่ในอันจุมปลูกอันนี้หกตัว และเย็นที่ได้ถือและ ที่ได้ฆ่าแหแล่นอันนี้นี่ ที่ได้ต้องอึดฮูอันจุมปลูกอันนี้นี่ห้าฮู ปล่อยไว้ฮูหนึ่ง แหแล่นอันอยู่ในจุมปลูกนี่จะได้ได้ จะได้ตาย จะได้จับมันได้ไว้ แล้วพออาจารย์พิจารณาตัวนี้ ว่า แล้วก็อาจารย์โพธิลาเถรนี่มันได้สดับรับฟังมา มันได้แทนรู้นำธรรมคำสอนสัพพัญญูเจ้า ปิฎกะทั้งสาม เจ้าก็สามเณรน้อยได้ยกตัวอย่างอันจันก็ โพธิลาเถรนั้นก็มาพิจารณา ฮู ตาจมูกลิ้นกาย ตานตังหก ตานตังเก้า ก็มันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา มันจริง เมื่อหูกระทบได้ก็ดี ตาได้หันก็ดี ก็ลำตึงอันถึงอันจักขุวิญญาณ โสตวิญญาณ คานะวิญญาณ วิญญาณ จิวหาวิญญาณ กายวิญญาณ แล้วก็แค่ดูคำเดียวหรอก ปอหลอดสามเณรนี่วะ ปอหลอย แล้วก็อาจารย์โพธิลาเถรนั่นก็นั่งมีสมาธิ ก็ไหวจิตใจญาณลุงญาณตังสี่ ชื่อว่าจักขุญาณ โสตญาณ คานะญาณ จิวหาญาณ กายญาณ มาพิจารณาญาณตังหกเลย เจ้าก็พิจารณาญาณถึงแล้วก็ อรหันตาเกิดขึ้นคำเดียว อรหันตาเกิดขึ้นคำเดียวก็ พระโพธิลาเถรนั่นก็ได้ถึงอรหันตา ที่ตอนหน้าสามเณรน้อยนะคำเดียว แต่จึงว่าคนเฮาเกิดมาเนี่ย ได้ดีก็เปิดญาณ ได้ดีก็เปิดอันตานตังหกนี่ ได้ขี้ก็เปิดตานตังหกอันนี้ ตานตังหกอันนี้นี่ หนึ่ง จักขุญาณ คือว่าตา สอง โสตญาณ คือว่าหู สาม คานะญาณ คือว่ากลิ่น คันธะ ห้า คือว่าจิวหาวิญญาณ กลิ่น ลิ้น หก คือว่ากายญาณ คือว่าร่างกายเฮา เดี๋ยวจึงว่า ฉะนั้นจึงว่า นามะรูปังอนิจจัง นามะรูปังทุกขัง นามะรูปังอนัตตา อายตนะภายในก็มีหก อายตนะภายนอกก็มีหก แต่ตัณหาเฮานี่มันมีอยู่ อดีตอันล่วงแล้วไป ก็มันมีอยู่ 36 อนาคตอันจะมาภายหน้า ก็มันมีอยู่ 36 ปัจจุบันชาตินี้ ก็มันมีอยู่ 36 36 สามนี่มันมีอยู่ 108 ตัณหาเฮามีอยู่ 108 เฮาจึงมารักษาภาวนา จึงมาตกหลังนับ 108 นี่ เพื่อว่าซื่อนี่ เพื่อหื้อสิ่งกับด้วยกิเลสตัณหาอันอยู่ในเนื้อตัวเฮานี่ แต่จึงว่าการปฏิบัตินี่ดีเหลือเกิน เหมือนอย่างพ่อแม่ศรัทธาวันศีลมา ตึงน้อยตึงใหญ่ ตึงยิ่งตึงจาย ก็ได้สละโอกาสเวลาแห่เข้ามาสดับรับฟังนำธรรมคำสอนสัพพัญญูเจ้า แล้วก็ได้มาพร้อมกัน เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ได้มาหลับตาภาวนา อันนี้ได้ดีเหลือเกิน การนั้นหลับตาภาวนาอันนี้นี่ เป็นสิ่งอันที่เฮาได้พ้นจากทุกข์ถึงสุข การเฮายังบ่ได้หลับตาภาวนาอันนี้นี่ มันก็บ่ได้พ้นจากทุกข์ถึงสุข เปรียบเทียบเหมือนซื่อนี่ เหมือนพระโพธิลาเถรนั่นน่ะ เป็นพหูสูตร ฮู้นำ ฮู้ธรรม คำสอนสัพพัญญูเจ้า มีปิฎกะทั้งสามนี่ ธรรม 84,000 ขันธ์นี่ พระโพธิลาเถรฮู้ซ้ำหมด ก็ยังเอาตัวพ้นจากโอฆาวัตตะสงสาร ถึงเมื่อได้ปฏิบัตินำธรรมคำสอนสัพพัญญูเจ้า ปฏิบัติหลับตาภาวนาที่ซองหน้าสามเณรน้อยนั้น แล้วก็จึงได้ถึงอรหันตานั้น ตามโบราณเปิ้นว่า ธรรมเป็นน่อง กองเป็นปี นำธรรมคำสอนสัพพัญญูเจ้านี่มันมีอยู่ 84,000 ธรรมขันธ์ นะว่าวันหนึ่งแลเฮาสิเห็นบทหนึ่งบทหนึ่ง เห็นตัวเฮาตายก็บ่สุดเลย บ่สุดกับซื่อนี่ เมื่อศาสนาพระเจ้าโคตมะเฮาได้ลงเกิด เจ้าสิทธัตถะได้ลงเกิดนี่ ในอันอายุไขกุลนี่ตั้งอยู่ 100 ปี เมื่อพระเจ้าโคตมะเฮาได้ลงเกิดนี่ อายุไขกุลเฮาตั้งอยู่ 100 ปี อายุ 100 ปีนี่ตาย กันถึงอายุ 100 ปีนี่ตาย พระเจ้าโคตมะเฮาเจ้าสิทธัตถะที่ได้ลงเกิด ลงเกิดได้แล้ว เดี๋ยวนี้สัพพัญญูเจ้าเข้าสู่นิพพานไป ได้อยู่ 2553 54 วรรษา อายุไขกุลเฮานี่ถอยลงมาอยู่ 75 ไว้ อายุไขกุลเฮานี่ถอยลงมาอยู่ 75 ฉะนั้นจึงว่าใครฮู้ว่าธรรม 84,000 ธรรมขันธ์นี่ วันไหนแล้วเฮาได้เห็นบทหนึ่ง เห็นบทหนึ่งแล้วมันชุดได้ไปซื้อ เอาอันจุลสักกะ คือว่าปัน 372 นี่ตั้ง เอา 75 นี่มาคูณ เอา 75 นี่มาคูณนี่ มันนี่มีอยู่ 20,000 ปลายไป 20,000 วันปลายไป แล้วจังซั่นนั้นจะว่าธรรมนี่ยังมีอยู่ 84,000 ธรรมขันธ์นี่ วันหนึ่งแล้วเฮาได้เห็นอยู่บทหนึ่งบทหนึ่งก็มันก็สิ้นสุดบ่ได้ อายุคนเฮานี่ มันนี่มีอยู่ 20,000 วันปลายไป 30,000 ก็บ่ถึง การอายุนั้นเข้า 80 นี่ 80 ปลายนี่ 30,000 วันพอ แล้วคนเฮาเกิดมานี่คือลำพึงตัวนี้ เฮาไปมีตัณหาผูกติดกับตัวนี้ การอายุนั้นถึง 80 ปลายนี่ 30,000 วันพอ คนเฮาเกิดมาเดี๋ยวนี้นะ 30,000 วันพอ ตกอยู่ 20,000 วันปลายอีกหนึ่งเด้อ เฮาได้มีเงินคำเนี่ย กินเหล้ากินเบียร์บ่มีก็เฮาได้ตายหลายวันหนึ่ง เฮาแลตกทางเนี่ย มีสังดอยสังกินก็ได้ตายอยู่วันหนึ่ง ฉะนั้นจึงว่าคือได้ปลุกใจผู้ว่า อายุกูนี่ 30,000 วันพอ อายุกูนี่ 30,000 วันพอ ก็ได้ตายอยู่วันหนึ่ง อันอายุกูเกิดมาแล้ว 84 85 ก็ดี อันนี้นี่ 30,000 วันนี่ไปอีกหนึ่ง ก็แล้วมันใจ 80 ขึ้นเมื่อไปเยอะนี่ 30,000 วันพอ แล้วคนเฮานี่อายุ 50 60 ก็ถอย ถอยกำลังเฮากู้จื้อกู้ยาง อันนี้มาปิ้นที่พึ่งเฮานี่ก็มีสัง มันมีสังสี่จื้อสี่อย่าง มีกายสมถะกรรมฐาน มีวิปัสสนากรรมฐานนั้น ที่ได้พุทธเจ้าโอฆาวัตตะสงสาร ฉะนั้นสัพพัญญูเจ้าจึงเตสนาไว้ มื้อจวนกันฆ่าสัตว์ ตัดชีวิต มื้อจวนกันลักข้าวของเงินคำ มื้อจวนกันลักปิ้นจู้ส่งเมตาน มื้อจวนกันกล่าวมุสาวาท มื้อจวนกันกินน้ำเหล้ายาเมา ก็เปื้อว่าเรื่องหั้นสังขารธรรมมัน อายุปูนเฮานี่ฉันมินปูนประมาณนั้น ที่เป็นการอันที่จับวิญญาณเฮาอยู่วันหนึ่งแน่นอน แต่ฉะนั้นจึงว่าคนเฮาไปเมาคนเกินขอบเขต กันเฮาได้เมาคนเกินขอบเขตนี่ก็ มันก็บ่ถูกสัง ก็ยังก็เฮามีความรักความหวงแหน ก็มีความทุกข์พิการ 30,000 วันนี่พอ คนเฮาเกิดมาเดียวกัน แต่ 80 ปลายนี่ 30,000 วันพอ คือได้ภูมิใจ ใดตัวนี้ เฮาจะได้ละทิฏฐิใด ละตัณหาใด กันเฮาแล้วภูมิใจใดตัวนี้ นึกว่าเฮาตาย นึกว่าเฮาปิ๋นสิเตอรอนี่ ภูมิใจละ มัน คนเฮานี่ เดี๋ยวอายุไขคนเฮานี่ถอยลงมา 75 ไปแล้ว คน 75 ขึ้นเลิกไปเลย มัน กันละปิ๋นคนอยู่ก็ หนึ่ง ได้อยู่กับบุญ สอง ได้อยู่กับบาป กันปิ๋นคน เมื่อนังจากไปที่ไหน อันนี้ก็ได้อยู่กับบาป กันเลี้ยงชีวิตยังได้อยู่ไปได้อยู่ ปิ๋นหงปิ๋นเฮากับลูกหลานโยมได้อุ้มลูกปกนอน อันนี้ก็ได้อยู่กับบุญ กันลูกหลานยังได้อุ้มลูกปกนอนโยม ป้อนข้าวป้อนน้ำอยู่ อันนี้ก็ได้อยู่กับกรรมดีวิบาก แต่กรรมนี่มัน เฮาได้ดีก็เปื้อกรรมเฮานี่ เฮาได้ขี้ก็เปื้อกรรมเฮา เฮาเกิดมาจาตินี้ เฮาได้ปิ๋นคุณงามความดี ก็เปื้อว่าเฮาได้สร้างกรรมอันดีไว้ เฮาเกิดมาจาตินี้ เฮาได้รู้ได้ชม เปิ้นบาปเปิ้นไหม ใจ๊ตนเปิ้นใช้หนี้จี้ตน ได้ตกท่องตกกา เปิ้นบาปเปิ้นไหม ก็เปื้อว่าเฮาได้สร้างกรรมอันดีไว้ คนเฮาเกิดมาได้ดีก็เปื้อกรรม ได้ขี้ก็เปื้อกรรม ฉะนั้นจึงว่า ก็ได้ชวนกันล้างจิต ล้างใจ๋ เอาจิตใจ๋เกี่ยวมาถึงในเกี่ยวเจ้าสามประการ ฮู้ศีลฮู้ตาน รักษาศีลฟังธรรม หลับต๋าภาวนานี่แหละ เฮาได้พ้นจากโอฆะวัฏฏะสงสารนี่ กันเฮาแลบ่ได้ภาวนานี่ เฮาบ่ได้พ้นหรอก โอฆะวัฏฏะสงสารนี่ ต๋ายต๋ายเกิดเกิด หาเมื่อแล้วเมื่อเถิงนี้ กันเกิดมาได้ดี ก็มาพูดตังอย่างหนึ่ง แล้วก็มีความมันทุกข์ลำบากอันนี้หลายคน แล้วเฮาได้ชวนกันล้างกรรมล้างเวรนี่ ได้ล้างกำสังนี่ ล้างจิตล้างใจ๋เฮา ต๋ามปาลีว่า ยังตังกังอันว่ามุนตุน คือเปิดตุ้มอันใด จาลีนะอันนั้น จะหนีตังหากบังเกิดหือกิ๋นไปแล ตังตังกังอันว่ามุนตุน คือเปิดตุ้มอันนั้น อาตเมนาลีโต อันมาติดแตดโดยเนื้อตุน ปาริโสชาติ จักใค่หือหมดไซดีงามดังอัน จาลีนะ เหตุเอานำมาสาโชยเสก็หมดไซแล้ว อันนี้เฮาล้างร่างกายตังนอกเฮา เวลาร่างกายเฮาปิ๋นหมกหมุนฝุ่นโถลีก็ดี ปิ๋นหือปิ๋นไข้ก็ดีนี่ เอาน้ำมาโชยมาล้างแหน่ อาบน้ำดำหัวก็ปิ๋นก๋านอันดีอันงาม อันนี้ได้จื้อว่าล้างวัตถุตังนอก ล้างกับโดยหือโดยไข้ ล้างกับโดยอันไปปิ๊ไปยำมามาละมนติน อันนี้ได้จื้อว่าร่างกายไปนอก เฮาได้ล้างโดยจิตใจ๋ละไปในนี่ เฮาได้ล้างโดยซื่อๆ อันว่านี่ เฮาได้ล้างกับโดยจิตใจ๋ เอาศีลห้าศีลแปด มาล้างจะได้หมดไซ ล้างวัตถุตังในนี่ ล้างตัวกรรม ล้างตัวเวร ล้างบาป เฮาได้เอาศีลมาล้าง ในปาลีว่ายังปาปัง อันว่าบาปอันใด จิตเตนะอันใจ๋ จะหนีตังหากบังเกิดหือกิ๋นไปแล้ว บาปและเวรนี่มันมาเกิดกับสังนี่ มาเกิดกับจิตกับใจ๋เฮาเสียงๆ จิตใจ๋เฮาใค่ฆ่าใค่แหม ใค่มัดใค่ผูก บาปจะได้เกิดขึ้น เวรจะได้เกิดขึ้น ฉะนั้นจึงว่าบาปและเวรนี่มาโดยจิตโดยใจ๋ เมื่อเวลาเมื่อเฮาแลทำกรรมทำเวร ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ก็เปิ้นสัง ก็เปิ้นว่าจิตใจเฮาโหดร้าย มีความโหดร้ายคุณต่อสัตว์ ได้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ก็จึงว่านี่มีโตกรรมโตเวรบาปเกิดขึ้น ตังปาปัง อันว่าปาปธรรม คือว่าบาปอันนั้น อาจจะมีนาลีโต อันมาติดแปะกับเวรเดือดตุน ปาลิสุทธิ์ชาติและสักไข่หรือมดใสดีงามดังอัน จิตเจนะ เหตุจำละจิตใจเส คือมีศีลห้าศีลแปด กับตุนจริงจึงได้ล้างรอยบาปเสียแล้ว กันเฮาแลเข้ามา ตึงน้อยตึงใหญ่จนกันเข้ามารักษาศีลฟังธรรม รักษาภาวนา เฮาก็จะได้พ้นจากโตกรรมโตเวร กันเฮาแลได้ปฏิบัติรักษาภาวนาอยู่นี่ มันก็บ่พ้น เฮาทำกรรมทำเวรก็เฮาได้ไปใช้โตกรรม เฮาไปใช้โตเวร โตกรรมโตเวรนี่ เหมือนหนังสือนี่ ที่ยกตัวอย่างผมเอาชัดท่าฟัง เปรียบเทียบเหมือนดังเฮาวิตจูดกับด้วยข้าวของเงินคำ เฮาวิตจูดกับด้วยข้าวของเงินคำนี่ เฮาไปกู้ไร่ใช้เจ็บเปิ้น เฮาก็บอกเปิ้นไว้ว่าเดือนนั้นเดือนนี้สิมาใช้ เวลาเมื่อแผวเรื่องเดือนนั้นเดือนนี้มาแล้ว เฮาเมื่อใช้เปิ้น เจ้าของเปิ้นก็มาจอมกันเด้อ มาจอมเตื้อหนึ่งก็ดี สองเตื้อก็ดี และโตกรรมโตเวรนี่เปรียบเทียบเหมือนเฮาเมื่อกู้เงินเปิ้น กันเฮาแลมันใช้นี่ตึ้นเดียว มันตึ้นนี่มาจอมเฮาอยู่ มันเป็นซื่อนี่ เตออนนี่ครูบาก็เล่านิยาย เตชะนาก็มีเอาชัดท่าฟัง แต่ว่าใดนี้ ที่ยกตัวอย่างก็ใจ ดิเตชะนา เรื่องโตกรรมโตเวร อยู่ก็มีเอาชัดท่าได้เข้าใจแท้ที่หนึ่ง เมื่อก่อนนี้ยังมีสองครอบพี่น้อง ตัวหนึ่งนี่ปิ้นไปหน่อย ตัวหนึ่งปิ้นไปหลวง แล้วก็ตัวอันไปหลวงนั่นนี่แขกมาเอิ้น เวลานั้นนี่ข้าวสารตูด ได้ไปปลูกอันข้าวสารตัวนอก ไปนั่น 6 กิโลอะ เป็นชื่อแล้วว่า โตกรรมโตเวรนี่จอมเป็นชื่อนี่ ติเตชะนา ก็มีเอาชัดท่าฟัง แล้วก็ไปปลูกข้าวสารตัวนอกไปนั่น 6 กิโล แล้วก็วันพุธวันฤหัสนี่ปีก็เอามาใส่ ได้วันหนึ่งสองวันมาก็แขกคนอื่นเนี่ยก็ เอาข้าวสารนั่น 6 กิโลนั่นใส่ของไปปิวไป เวลาเมื่อเดียวข้าวสารเมื่อสายตัวนอกไปนั่นนี่ เวลานั้นนี่ตัวนอกไปนี่กำลังกินข้าวอยู่ แล้วนอกไปเอ้ย ปีเดียวอันข้าวสารมาใส่เลย ตัวนอกไปเปิ้นก็ว่า เอาหมดของใส่หม้อหน่อย กำลังนอกไปเปิ้นดูแลเปิ้นกำกินข้าว แล้วเอาข้าวสารไปนี่ หมดแถวที่หม้อข้าวสารนี่ ไปกวยปุ๊กกวยกักเลยแหละ เปิ้นเอาถอกใส่ เตรียมเอาถอก เอาข้าวสาร 6 กิโลนั่นปอกไว้ แล้วก็ปีไปนั่นนี่มีลูกยิงไว้ก่อนหนึ่งอะ มีลูกยิงไว้ก่อนหนึ่ง แล้วก็มาอยู่ไว้ก่อน น่าจะได้ ตัวนอกไปนั่นก็เปิ้นก็ครบใจได้แล้ว ทางว่าอาศัยเจน แล้วก็น่าจะได้ ก็ตัวปีไปนั่นก็มาปิ้นพยาธิ เมื่อปิ้นพยาธิได้แล้วก็ ถึงที่ไก่ตายมาในสังลูกยิงไว้ กันเมย์ได้ตายนี่ไปอยู่หนังนอกไปแล้วเล มันมีไผเด็ก แล้วก็ลืมเรื่องปิ้นพยาธิหนักแล้วก็ ตัวอันปีไป เมย์นั่งนั่นก็ตายแล้ว เจ้าก็วิญญาณและขาดก็ไปปิ้นไก่อยู่ที่เฮือนนอกไปอันกะเบล อันว่ากรรมเวรนี่มันจะง่ายๆนะ กรรมและเวรนี่ ไปปิ้นไก่อยู่ที่เฮือนนอกไปอันกะเบล เจ้าก็วิญญาณขาด เหตุว่าได้ไปปลูกข้าวสารต้น 6 กิโลนั่นใส่ ได้ไปปิ้นเมย์ไก่อยู่ที่เฮือนนอกไปอัน แล้วก็ใหญ่มาก ตัวลูกยิงก็เมย์ตายแล้วก็สงสารแล้วก็ไปอยู่กับไอ้ ตัวอัน นอกไปเมย์นั่น ไปอยู่อัน ตัวลูกยิงของหมู่สัพพะวิญญาณเมย์มาเกิดปิ้นไก่อยู่อัน ขอให้เขากู้วัน ขอให้เขากู้วัน แล้วก็ใหญ่มากก็มาไข่ แล้วก็โตน้องไปนั่นก็เอาขายพองเอากินพอง แล้วก็ตกเมเพลูกมา เอาขายพองเอากินพอง กำมันอยู่ อาจารย์ไว้หรือมื้อนานมานี่ ตัวเมไก่นั่นนี่สอนไว้ว่า กู้ไข่คอกนี่ เขาก็เอากินพอง เอาขายพอง แล้วก็กาข้าวสารน่ะ 6 กิโลน่ะ ก็ได้ไก่กินร้อย แล้วพอถึงเวลาเมื่อที่สุดท้ายมานี่ สายสอนไว้ให้ผมราคาข้าวสาร 6 กิโลนั่นนี่ จึงมาบอกลูกหญิง ลูกเอ๋ย วันพุธวันอื่นนี่แม่ได้ตายแล้วเด้อ ว่า แล้วก็ลูกเจ้ามาก่อนตัวลูกหญิงแล้วก็ซื้อจ้า แม่กูได้ตายหึงแล้วนี่ คือว่าวันพุธวันอื่นนี่แม่ก็ได้ตายนี่ซื้อเดี๋ยวขึ้นมาบอกกูนะ ตัวลูกหญิงก็ฟัง แล้วก็ถนสองมาคืนถนสองมาก็มาบอกแถม ลูก วันพุธนี่แม่ได้ตายแล้วเด้อ แม่นี่ เดี๋ยวเมื่อแม่ยังปูนนี่ ได้มากู้ข้าวสารนั่นนอกไป 6 กิโล แล้วเดี๋ยวนี้แม่นี่ตายแล้วก็ได้มาปิ้นแม่ไก่ละ อีหล่าขอให้เขาแม่กู้วันกู้วันนี่ ปิ้นวิญญาณแม่ได้เลยไป แล้วเดี๋ยวนี้กาข้าวสารนั่นนั่นก็ แม่ไก่แล้วตกลูก แล้วก็เขาขึ้นเขาขายก็ กาข้าวสารก็ถ้วยกินเนาะ แล้ววันพุธนี่แม่ได้ตาย แม่ได้ตายตกน้ำเตียนี่ล่ะ บ่ช่วยหนากู้วันนั่นเองไว้ว่า พอลูกเจ้ามาก็เจ้าก็มาบอกลูกกลางคืน ลูกเจ้ามาก็ตัวลูกนั่นก็ติดใจเตียวกันแลน แม่ไก่ตัวนี้แหละเมื่อตายตกน้ ำบ่อน้ำอันที่กูบ่ช่วยหนากู้วันนั่นนี่แน่นอน กินวิญญาณแม่กูเตะออกไปว่า ลูกเจ้ามาก็เอาอันหม้อล้างหน้าล้างตาไปที่หั้น ไปต้องอันหม้อถางน้ำนั่นก็ แม่ไก่ตัวมันก็อยู่กวนก็จุ่มตกอันนั้น เอาคาเตะติดวิญญาณแม่กูเตะก็ดี ได้ปิ้นหนี้ปิ้นสินกับอันแม่น้องไปอันนี้ นี่ใจเตะก็ดี เมื่อแม่กูบอกเตะก็ดีไว้ว่า แล้วก็ต้องได้ หากเป็นวิญญาณแม่ ปอกมาก็เอาถุงไว้แล้วก็ไปเข้าโรงเรียน ไปโรงเรียน กำนั้นนี่ตัวน้องไปแล้วดิ อ้านั่นนี่ หันไก่ตัวนั้นเมื่อตายจุ่มน้ำไว้แล้วก็ เอามาตุ่มมาโลกไว้ก็ลกโคไว้ก็ มาหุงข้าวผักไว้ แล้วก็มาแบ่งแกงไว้ถ้วยหนึ่ง ถ้วยหนึ่ง เอาปันไปตัวอันดูกันปีไปนั่น แล้วก็ถึงว่าลูกที่ไปแล้วปอกโรงเรียนมานี่ อีหลาย มีอันเมียไก่ตัวนั้นน่ะ เมื่อตายจุ่มน้ำแข็งแรง เมื่อน่ะยาทุกวันเตียงเขาพักไว้ เมื่อกี้หลอด เจ้าก็เขาหมู่เขาไปก่อนน้ำตาตัวอัน อีหลานนั่นก็ย่อยตก แล้วตัวอีอาในถามนี่ อีหลาเป็นสัง มันอ่ะ อีอาเอ๋ย เมียไก่ตัวนี้นี่ เป็นวิญญาณเมียข้า และเมื่อที่ตายนี่มาบอกข้า ว่าได้มากู้ข้าวสารนั่นอีอาได้ 6 กิโลนี่มีที่อ้ายมีหรออีว่า ใจหรอ มีหรอ แล้วเดี๋ยวได้ตายมาแล้วก็ได้มาปิ้นเมียไก่ตัวนี้ แล้วมาสาย แล้วเดี๋ยวนี้มาละปุ้นหนี้ปุ้นสิน แล้วเมื่อที่ตายกลางคืนนี่มาบอกข้า ว่าได้เมื่อตายจุ่มน้ำอยู่ที่อัน ที่ข้าเมื่อล้างหน้าทุกวัน ลูกเจ้ามาข้าบ่ต้องถามเจหันแล้วข้าก็ต้องได้ แล้วไปโรงเรียน แล้วข้ามันจังกิน กินเนื้อหรือไขมันเมียข้าไว้ว่า แล้วจึงว่าโตกรรมโตเวรนี่เป็นชะนี้ แล้วโตกันเข้าใจชะนี้ กันเฮาแลกูไล่ใช้เจื้อเปิ้นแหลมสาย นี่ หาได้ปิ้นของเบิ่งเย็น ที่เมื่อสายแน่นอน กูนาที่เฮาเกิดมาแล้ว เลี้ยงโง่เลี้ยงควายเลี้ยงแพะก็ตามที่ก่อนเจ็ดวันก็บ่ได้ปิ้นหนี้ปิ้นสินหลายก็หุ้มกับเราเรื่องนี้ได้ อันนี้ว่านี่ และอันนี้โจกันเข้าใจไว้ดีๆ การสายหือปิ้น การปลูกหือปิ้น การปลูก การสายหือปิ้น การสายแน่นอน เฮาได้มาหลอกลวงเอานี่ เฮาได้สุกกระจาดเดียว ที่ได้ไปปิ้นหนี้ปิ้นสินเปิ้น ที่ได้เมื่อปิ้นโง่ปิ้นควายหือเปิ้น ที่ได้เมื่อปิ้นหมูหมาเป็ดไก่หือเปิ้น เลี้ยงคำว่าเปิ้นก็สุดยอด อันเฮาที่ได้สุกในตัวนี่ อายุคนเฮา 50-60 ปีไป กันเฮาละปิ้นมีเปิ้นนั้นสายแน่นอน ที่ได้ไปสายปิ้นโตกรรมโตเวรที่จะนี่ จึงว่ากรรมเวรนี่เมื่อดังชื่อ เมื่อเฮาไปปลูกเงินเปิ้น กันละเฮามันสายเปิ้นมาจอมที่จะนี่ อันนี้เมื่อลาก็ได้ผมเอาศรัทธา ผู้น้อยใหญ่ยิ่งใหญ่คือเข้าใจไว้ดีๆ เฮาหลอกลวงเปิ้นเอาเข้าของเงินคำเปิ้นมาเลี้ยงชีวิตเฮา เฮาได้ได้สุขกระจานเดียวนี่ล่ะ เวลาเมื่อเฮาตายไปก็ได้ได้ไปปิ้นสังคมหมู่ ได้ได้ปิ้นงัว ได้ได้ปิ้นควายอะ ได้ได้ไปปิ้นหมูอะ ปิ้นหมา ได้ได้ปิ้นเป็ดปิ้นไก่ ได้ไปสายเวลาผมหมู่ เดี๋ยวไปหลอกลวงเอาเข้าของเงินคำเปิ้น แล้วก็ผู้ไล่ใช้เจ็บเปิ้นก็ผู้มองหื้อก็คือสายมออัน ไป อ้ำเอา กะละอ้ำเอานี่ก็ เฮามันสายอ้ำปีก็ เฮาได้ได้สุขไว้ก็ ก็อายุ 50-60 ปีนี่ล่ะ แล้วเฮาตายไปก่อนแน่นอน มันขึ้นเมื่อสายเล่มเดียว อย่าฉะนั้นจึงว่าขอได้ผมว่าศรัทธา ผู้น้อยใหญ่ยิ่งใหญ่คือเข้าใจไว้ดีๆ ไปเบิ่งหลอกลวงเอาเข้าของเงินคำเปิ้นมาปิ้นของตัวเฮา ไปเบิ่งผู้ไล่ใช้เจ็บเอาเข้าของเงินคำเปิ้นมาปิ้นของเฮา เฮานี่ได้สายเปิ้นอยู่แน่นอนวันหนึ่งนี่ดี แต่อันนี้ได้ยกตัวอย่างคือผมว่าศรัทธาท่าน แล้วก็ปิ้นนิยายไว้เข้าใจ แล้วคือได้เข้าใจไว้คู่ผู้คู่คน การผู้ใดคนใดและถือข้อนี้ไว้ นี่ มันก็ได้บริสุทธิ์ ตายไปก็ได้ได้ไปปิ้นอินปิ้นภูมิ ปิ้นลูกคักเทวดา อยู่จันทร์ฟ้าตาว่าปิ้นสาคน ลงมาเกิดก็ได้ได้ลงมาเกิดปิ้นคุณงามความดี มีศีลมีธรรม การเฮายังผู้ไล่ใช้เจ็บเปิ้น ปิ้นหนี้ปิ้นสางเปิ้นก็เหมือนนิยายพระครูบาเตชะนานี่ ก็ได้ได้ไปปิ้นโตกรรมโตเวรเปิ้นขันธ์ห้าบุพติ ใช้หนี้ตี้โตด ปิ้นงัวปิ้นควายก็เปิ้นเอาไถไฮ่ไถนา ปิ้นหมูหมาเป็ดไก่ก็เปิ้นฆ่าเปิ้นแหมพ่องเอาขึ้นเอาขายก็มี แล้วจึงว่าโตกรรมโตเวรนี่เป็นเสน่ห์ อันนี้ขอได้เข้าใจไว้คู่ผู้คู่คน แล้วก็เฮาได้ได้ล้างกรรมล้างเวรนี่ เฮาได้ได้อุตสาหะ ปฏิบัติหลับตาภาวนา ก็บ่เอาศรัทธามากู้ศีล กู้ศีลครูบาก็สาธุยินดีหาที่สุดที่ส่ำนี้ล่ะ ก็คือว่าพระครูบาได้ปู้นจากทุกข์ถึงสุข ก็ขอได้ผมเอาศรัทธา ผู้น้อยใหญ่ยิ่งใหญ่ ได้ปู้นจากทุกข์ถึงสุข เมื่อสัพพัญญูเจ้ายังถึงก็มีเมตตาเสนียง เห็นว่าสัพพัญญูเจ้าได้ปู้นจากทุกข์ถึงสุข ก็คือสัตว์โลกทั้งหลาย ปู้นจากโอฆาวัตตะสงสารนั้น และการนั้นเฮาปฏิบัติหลับตาภาวนาอันนี้นี่ มันมีอานิสงส์ใหญ่ ศีลแล้วก็เทศนาไปอีกหนึ่ง แล้วก็ว่าศีลนี่ก็ดี อีกเทศนาไปอีกหนึ่ง บ่ยาว เรื่องอานิสงส์อันเฮาได้หลับตาภาวนานี่ มันใหญ่ซื่อ อานิสงส์มีบ่หื้อนี่ ขอให้ผมเอาศรัทธาได้เข้าใจไว้คู่ผู้คู่คน มีจายก่อหนึ่งอะ มีจายก่อหนึ่งนี่มาแหมข้าวน้ำโภชนาอาหารยามเจ๊า ประมาณบอกว่า 7 โมงยามเจ๊า เอาเมือจานหมู่ตี้ผู้สังฆะ อุปาสกอุปาสิกาตังหลาย 100 หม้อ แกง 100 หม้อ ยามเจ๊า ก็มีอานิสงส์อยู่อะ ถึงยามเวลาเมือเตียงวันมา จายก่อนั้นก็มาแตงข้าวน้ำโภชนาอาหารแกง 100 หม้อ ขึ้นไปตานแถมครั้งหนึ่ง ก็มีอานิสงส์อยู่อะ ถึงยามเย็นมา เวลานาลีวาย 3-4 โมงละ ขึ้นมาแหมข้าวผักอาหารแกง 100 หม้อ ขึ้นเมือตานแถม วันหนึ่งนี่ตานสามเวลา เวลาไหนนี่ตานอยู่ 100 หม้อ แกง 100 หม้อ อานิสงส์มันก็มีอยู่อะ อย่างตอนเฮาตานนั้น เฮาได้ปฏิบัติกรรมฐาน มาหูตังยามเดียวหนึ่งว่า เฮาได้หลับตาภาวนา เพ่เมตตา ภาวนาเมตตาพรหมวิหารทั้งสี่นี่ มาหูตังยามเดียวหนึ่งนี่ ตอนเฮาหยาดน้ำมัวใส่ถ้วยนั่นนี่ อานิสงส์มันยังเหลืออัน หม้อแกง 300 หม้อนั่น สิบอัน สามวันแล้วนี่ คาบแล้วนี่ 100 หม้อ 100 หม้อนี่ สามคาบนี่ 300 หม้อ แล้วตานภาวนา หลับตาภาวนา มาหูตังยามเดียวหนึ่งนี่ อานิสงส์มันยังเหลืออันแกง 300 หม้อนั้นเกิดดีว่า อันนี้ก็เหมือนกันนะ วันศีลมานี่ ได้ชวนกันมา เฮาได้ชวนกันหลับตาภาวนา อธิษฐาน พ้นจากโอฆาวาตสงสาร พ้นจากทุกข์ถึงสุข เขาทานวันหนึ่งและทานเพียง 100 หม้อนี่ สามเวลานี่ อานิสงส์มันยังตอนปฏิบัติกรรมฐานเตยว่า อันเฮาได้หลับตาภาวนา กรรมฐานอันนี้นี่ อานิสงส์มันยังเหลือ อันทานเพียงวันหนึ่งและ 300 หม้อนั้นนี่ว่า อันนี้ได้ชวนกันเข้าใจที่นี่ เหตุว่าสังขารธรรม รูปธรรม นามธรรม ตัวเฮานี่มันเป็นอนิจจัง มันเต็ม ไผที่ไปยามใดหมู่ ไผที่ตายเวลาใดหมู่ และกันเฮาก็ กระทำคุณงามความดีไว้ เวลานี้ก็เป็นการนั้น เฮาได้แต่ของค้างอยู่ในโอฆาวาตสงสารนี่ กันเฮาได้ชวนกันปฏิบัติ หลับตาภาวนาอยู่ กู้ศีล กู้ศีลนี่ก็ นับว่าเฮาได้เข้าสู่นิพพานเตย ได้ถึงโสดา สกิทาคาเตย ก็เฮาเกิดมาปิ้นกุ้งก็ดี ไปปิ้นลูกค้าเทวดาก็ดี ปิ้นอินทร์ปิ้นพรหมก็ดี ก็ได้มีความสุขอยู่ตลอดที่ว่า เฮาเกิดมาเมืองกุล ก็ได้ไปเกิดที่พ่อดีแม่ดี ที่เศรษฐีเงินเศรษฐีคำ ก็เฮาก็บ่ได้ทุกข์ลำบาก เนี่ย ฉะนั้นจึงว่า ได้ชวนกัน วันศีลนี่ได้ชวนกันมา ตึงน้อยตึงใหญ่ ตึงยิ่งตึงจาย คือได้ชวนกันมาหลับตาภาวนา ตัวไผเคียงมันก็ได้อธิษฐานเอา ว่าผู้ได้มาหลับตาภาวนาวันนี้ มาพุทธังยามเดียวหนึ่งนี่ก็ ขอได้วิญญาณแห่งข้าพ้นจากทุกข์ถึงสุขเด้ ว่าอีกก็พอแล้ว กำอันอธิษฐานว่าอีกก็พอแล้ว แล้วก็อินทร์พรหมเจ้าทั้งหลายเปิ้นได้จื้อ จำกำอธิษฐานของเฮาไว้ แล้วก็เวลาเมื่อเฮาได้เส้นกำลับไปก็เฮาก็ได้พ้นจากโอฆาวาตสงสารถึงนิพพานอยู่วันหนึ่งเนี่ย แล้วก็ได้บวงกุมแก้วเจ้าสามประการ นำธรรมคำสอนสัพพัญญูพระพุทธเจ้า สิกขากรรมฐาน ได้มาอุปถัมภ์ค้ำจูโปรดภัย ผมเอาศรัทธา ได้จุ่มยินเป็นสุข การกุงรุ่งเรือง อยู่สากินดีจูผู้จูปุน พวกข้าจงกันหลับตาภาวนาก่อน แต่จงกันเอาวิญญาณข้าพ้นจากโอฆาวาตสงสาร ถ้าถึงมหานิพพาน ในปัจจุบันชาตินี้ก็ขอได้จงกันพ้นจากเสียยังครอบเวรนินทา อุบาทชาติโลกาทั้งหลาย โศกนาลาภาสักการอันพึงเดือดพึงใจไหลหลังทางว่าพระพุทธจุดจือทุกสองหน้าแจ้งทาง คือได้อยู่ตั้งกินและจ่ายอยู่ตั้งหวายปิ้นต้าน กำจูโตตะกะวะละอุทาสาสนา คือได้ปิ้นตีวิโรจนะการปรุงลงเรืองเมื่อวันปานาจุกุสุกุล จัตตาโล ธรรมาวาแทนที่อายุวันโนสุขังปาลัง เอาได้หลับตาภาวนากันเด้อ ท่านอุตสาหะเอา พุทธังเมติวิตัง ยาวะนิพพานัง ปรมังสุขัง ธัมมังเมติวิตัง ยาวะนิพพานัง ปรมังสุขัง สังฆังเมติวิตัง ยาวะนิพพานัง ปรมังสุขัง